အလွတ်တရုတ် ခတ်ပြင်းအခက်အစံ လောက်ကိုင်ဝေးအနွေ ခက်စံ ဌာနထောက်ပေါက် BP 127 အနွေအောက် ငိုင်းစဲ့ဂါဃ့ ဘၣ်တၢ်ခီ သုးပတတုံတနၢ်ဖူးသ့ၣ်ယီၤ လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 25 သၢနံၣ်အိၣ် အလွတ်တရုတ်အပူၤသ့ၣ်နီၤ သုးထၢမ့ၢ်ထံၣ်ယွၤမ့ၢ်ဖီဂီၤ နၢ်စဲ့လၢစဲ့အကၠီ လၢဝီပူၤသ့ၣ်လီၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. ဝ့ၢ်လောက်ကိုင်ပူၤလၢဂၤ လီၤနီၣ်ဘိ လၢခက်စံ ထောက်ပေါက်အောက် လ့အီၣ်ဒုးဒၣ်အါဒၣ်စဲ့နီၤ ကိးကၠီၣ်စူၤစါပူၤသ့ၣ်နီၤလီၤ. လ့စဲ့ဖးထၢပူၤသ့ၣ်လၢဖးယီၤ တရုတ်ဒုးယၤဒဲးသုးဖူးလၢဖးနီၤ သုးထၢမ့ၢ်ထံၣ်ယွၤမ့ၢ်ဖီဂီၤ အဝေးသ့ၣ်ကစဲ့ထၢလၢ မါတုန်းထိုင်းနီၤလီၤ. အဝေးသ့ၣ်ကစဲ့ထၢအဂၤ မါတုန်းထိုင်းနီၤလီၤ. ပဆါအီၣ်ဃ့ဂၤလံနီၤ လၢသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. စဒုးစခါကဲးစဲ့တၢ် အဝေးသ့ၣ်ဘၣ်လ့အီၣ်သူးအသးလီၤနီၤ အဂၤ အဝ့ၢ်လီၤနီၤလီၤ. အီၣ်သးလၢအသးလၢ သဲစူခၢၣ်ဒီး စပြၢၣ်မှဲ ရွှေဖီမြေ ကျိုင်းတုံဟစ်တိုင် အဝ့ၢ် Facebook လိပ်ဘျၣ်ဖၢနီၣ်ဘိ လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 25 သၢနံၣ် လၢခက်စံ ထောက်ပေါက် ပတတုံတနၢ်ဖူးသ့ၣ် ဘၣ်ထိၣ်ဒုးဒၣ်စဲ့ယီၤ မွဲတရုတ်ဒုးယၤပူၤသ့ၣ် အဆူၣ်လၢအကၠီ ကွံာ်ဒိၣ်ထၣ်နီၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ် ကိးကၠီၣ်လၢဝၤခိၣ်နၢ်အပူၤ စပြၢၣ်မှဲ ကိးကၠီၣ်စပြၢၣ်နီၣ်ဘိ လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 18 သၢနံၣ်အိၣ် မူဘၣ်သ့ၣ်ယၤထါဝ့ၢ်နီၤ စဒုးစခါအကၠီ BP 125 ဘၣ်တၢ်ခီ သုးပတတုံတနၢ်ဒုးလၢဘၣ် ပတတုံတနၢ်ဖူးအီၣ်အဂၤ သၢလါယိာ်နီၤလီၤ. ပတတုံတနၢ်ဖူးသ့ၣ် ဘၣ်ထိၣ်သုးထၢ မ့ၢ်ထံၣ်ယွၤမ့ၢ်ဖီမုၢ်နံၤနီၤ တရုတ်ခတ်ပြင်းအခက်အစံမၢ တရုတ်သ့ၣ် ဆၣ်ထၢၣ်ဃိဒီးမၤ သုးဂဲးစဂဲးစဝးနီၤအဂၤ သုးခီၣ်စဲ့စပြၢၣ်ကွံာ်ထၣ်နီၤလီၤ. တရုတ်ခတ်ပြင်းအခက်အစံအနွေ တရုတ်ထံးခၢၣ် လံထိးသုးလီၢ်ဝၤဖၢ တရုတ်သ့ၣ် ကဃိဒီးမၤ သုးဂဲးစဂဲးစဝးအကၠီ တရုတ်နီၤ ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤအဝေးသ့ၣ်အဂၤ လီၢ်ချ့န့ၢ်သုးခီၣ်စဲ့ သုးခိၣ်နၢ် ဇော်မင်းထွန်းနီၤ လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 25 သၢ မုၢ်ကနံၤနီၤ ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤထါစပြၢၣ်နီၤလီၤ. စးထီၣ်လၢ 1027 သုးစူၣ်ဃၢၤဂီၤနီၤ တရုတ်ခတ်ပြင်းအခက်အစံ စဒုးစခါကဲးစဲ့ကိးနံၤအကၠီ ပန့ၢ်ဘၣ်စပြၢၣ်နီၤလီၤ.